Poing kma mi hingmo le mphuh tarik rao wo kma, ba buktui tha time rao wo kma mi nini poing, jati gusti tongnai rao no sa sa khnari gari. Nini mung skang sa gari prothom. Aini mung khe Molendro Reang. Boro poing kha chárimo aini bagan wo ro kha chári tin phaimo. Ro khing ye tuinang tha mi. Ang khe aphuh somoi khe chini bo Singang Moyol ni Chudri bini panda wo thanng ye reporter la tongmo somoi yo ro kha chári khuinang tha mi aini poing khe ma ba mma houhnang suddur ro kha chári tuimo gorna ni mdu khing ye tuinang pai tha mi khe. Mphuh bsa time rao kma, bsa tarik yo kma, nini poing kmamo le? Poing kmamo khe 4 tarik, emon 12ta 1ta somoi yo kma mi. Hing khe nung le aphuh zaga wo buktui ye thanng tong mi? Aphuh wo Singang Moyol ni bo Haping para wo chini Singang Moyol ni Chudri bini panda wo thanngma tong mi ang khe. Hing khe, nung le poing le nini poing le ma chih kma tham mi? Joma wo pas khan. Hing khe kchaoh le ma chih, ksom le ma chih phi? Kchaoh ma knoi, ksom ma ktham, poing ya bai. Hing khe poing le bsa kto de na steh de? Poing khe houhnang suddur ma broi. Hing khe poing ya bsa ma ha. Bustong khe rasopai tong ou. Nini poing khe sroh bustong kcho sroh de ar de? Bustong kcho sroh rasopai tongmo. Hing khe takhu ongkhu rao nai tongnai rao no le, nini poing chinno ba bazar wo keha suh, bini micro tongnai phalnai tongnai khe ma hing kchaih nai? Je bodei khe bustong kcho poing ksom rao nuh ha hing khe, houhnang kto nuh ha hing khe, aini ang no phone khe ye sa nai ma ni thung hing ye joto luku no kchaih ou. Nini phone number saga de. 6009532421. Nini para khe kma para? Birkumar para. Buktui elaka, buktui bisi yo tong? Omopur Gomoti district ni ong ye boro Birkumar para wo ang tong ou para khe. Mtui mtui kha hing gari nai ni gana ta nini. Poing khe mdu khe bale bo. Mdu khe bo. Mdu le pah sa sopai khuinang tha mde klái. Gorna ni mdu khing khuinang tha mi. Pah de? Pah. Pah mdu le mairuh wo? Mdu khe pah tong pai ou. Hing khe sudur bsa mungha se kroi khe? Bsa mungha kroi. Mtui mtui, mtui mtui yo. Ro wo, ro wo maha kha chári ou, ro maha. Hing khe tre bo aini bagan wo, ro no sapai chári pai tong ro hathái yo. Hing gari khe nai gana, bukti jaga. Nai di takhu rao hing asa ha, tuhkhruh mukhruh khe ye, jiga lai ye, poing ri ye, toing yag pho. Taoh wo le drao ya, nungnai chánai de ong kha. Trai khnai de ong kha. Ar bo ye nrao nai le nai di takhu rao. Jang sudur bo hathái yo simi de. Bo hathái yo simi khe pas khan kha tei mi. Ro simi yo pas. Joma wo khe aini poing khe 18 khan kau. Bera bai kma bai lasing khe 23 khan kau joma wo hing khe. Taoh khe pas khan mai ya tha, ma tha, kholai yo. Hing khe nung khe sarui yo de phai nai phai phi? Ang jokhon ni aro ni phai khe 2ta somoi khe ang ro phai nai phai ha. Khe keha suh gorna mdu khing yagmo nuh tong khe keha suh phai mi hing de khing phi hoih mi de hing ye ang khe rtuh ha. Khe rtuh lai ha. Rtuh lai ye mai ya. Khna re bo ye, jang bai pho, jang bai ro bini 23 khan de hing yo. 23 khan poing ro kha chári temo 5 khan tuina ha. Tre bara khe mairuh ha ar sin ne? Tre bara khe mairuh ha. Para ni brouh rao le gari rao le target de mai? Para ni brouh pho aphuh kthoi thanngnai bai kma bai ba target de mai ha, mai ya abo to ang pho sapsi ya khong. Gari rao mne laiphaimo kma ongmo abo rao le keha suh de siri wo hing de sa, nung para ni brouh no le sungpai de nai ha? Sungpai nai ha, abo no gari le mthai mthai laiphai thanngmo ba boro akhe da tuina mi hing ye chung pho samai ya hing ye para brouh pho sa ou. Hing khe nini le mma mpha rao le tong tong phi? Aini khe mpha kroi, hing khe amung, achoi, ang tong. Nang mma no pala wo ja tong na? Randi de? Randi no. Khakchang ha ri mi, takhu rao mkhu rao no ma si bim se ha, brao masa tham, suthai tham pho hing nai ha. Ar khe tonglaimo jang boro wo kha chári temo poing. Jang ro rao kha chári pai temo poing no. Jang rao wo, hing khe sikhau no ong khna abo drugs nungnai rao. Ba brao sara le tre le asa so le tangnai ya hing ye pho ma chung phi yo takhu rao. Ar mi brao masa tham ba suthai tham. Khe brao randi bamoi palao laija ye, tonglaijamo se. Poing chaya ka wo juga ye pailai ye, juga tongmo se. Maiya khe taoh wo khau 5 khan poing khau lai ha takhu rao are mi nrao joto nouh tongnai rao no chaihphimo ni hawang, chaihphi mi se ong ha. Hing khe nouh tong khe bini poing khe bistong pa rasopai toimo hing sa ou. Ar de bistong rasopai toimo de? Bistong rasopai toimo. Pa? Pa. 5 khan khan? 5 khan, joma 18 khan poing pa bistong rasopai toimo. Khe 5 khan abo je tuinamo pho bistong rasomo sudru houhnang. Are mi takhu rao mkhu rao, bistong rasomo nouh khe nung no, nung bai krung man baoh ye kma kchaih nai? Ang bai krung ni man baoh ye ang aini number wo WhatsApp pho text pho khemai ou, eba call pho khemai ou ano. Taoh waiha nini poing mane koi colour sagra di. Poing khe ksom maktham, hing khe kchaoh mangnoi. Hing khe ma ba? Ma ba. Kchaoh khe mangnoi, ksom khe maktham. Sodor bistong kcho ar de? Bistong kcho, bistong rasopai toimo. Nung le bistong le kma ni rasopai toimo? Mo khe keha mak de ong pho chin no hing ye rasoma timi. Ano hing khe je bazar, dalaoh tong pho ongthi, tini Ambasa pho ongthi, Korbouh pho ongthi, je bo poing bistong kcho nuh ha, hing hing khe nung le jati gusti rao no kma hing kchaih mchu taoh waiha kchaih gra di, takhu rao no. Je bo aini poing bistong kcho no nuh tong ha hing khe, je para pontu, bazar wo pontu nuh ha hing khe, joto no ma kchaih ou, ang no phone khe ye sa nai mani baoh ye, joto luku rao no ang bo se kchaih ou. Taoh waiha sa, nini mung sagra di. Aini mung khe Molendro Reang. Para khe? Para khe Birkumar Para, Purbo Sorbong. Ano mi hing nai di, bo hathái yo se takhu rao. Bo hathái yo piskhan poing hing khe je ma tang bam ya bo khe brao ni bagan. Tamo nouhthai se ongphi ha. Hing khe brao bagan wo kha chári jamo. Bchi bchi khe bu ye. Are mi naitor ya. Taoh ni deing yo ba, chini jati ba, tma ong nai ha, tma souh nai ha, chung samai ya ong lai se tong, sio takhu rao. Are mi chung Bru bsa le chamai nai ya, building silding kha chung pho, bini bai je buthe tini khaoh ha. Chung lai thanngnai yo khna ou. Sisa mkhu noi hing tongmo pho lama hing nai ya, being ni mkoih nojor tongphi mi baoh ye. Are baoh joto takhu rao mkhu rao no ma siri mi, being sroh khabaimo bai se chung no le ongsi ou. Hing ye chung tini tang chá ni pho krima sa ha, phung chá ni pho krima sa ha, blung wo thanng pho krima sa ha, nouh wo hoksom chaksom, hoksom chaksom sa ha ong tongphi nbu krima sa ha, ong tong thing yo chung brekhe tong le nai hing ye, joto takhu rao mkhu rao no ma siri phi mi se ong ha. Chini Bru bsa le asa ha khamre nang yag wo chini Bru bsa no. Being buktui brouh ba ong kha, buktui nungnai de ong kha, chánai de ong kha, are khe se khau tna jao takhu rao. Are mi khatungsung ha brao sinaroi, brao ma sak thang khe tongmo zaga wo, tini chá ya nung ya khe ye palao lai ye tongmo zaga wo, brao ni poing ma tha hing khe bsa ha hor bai sal dei se ongsi ou. Poima ktokto ong khe kom se kom aro tong ou. Are mi brao saha saha brao uana laipai se rutuh laipai tong ja kho mai ya mi takhu rao mkhu rao no ma kchaih no ha. Je nouhnai tong khe, nouh tong khe bazar rao wo, nuh ja ha, bistong kcho poing nuh ha, kchaoh mangnoi ksom maktham hing ye, taoh wo sa ou, ha mi takhu rao mkhu rao no ma siri phi mi sa nuh ja ha hing khe, bistong kcho nuh ha hing khe, Molendro bai, chini takhu Molendro bai, phone krung man baoh ye phai naiphai di hing pho nrao kcheh man baoh ye nrao no kaba ja ou takhu rao khu rao. Khakchang ha joto no.